Good morning, guys. Perogem adot bidung. Perogem hekepe engem pukke pala bulum ela. Adot dem yar bitoka. Dela bulu agemenam pedodu. Amo lepit bi pelagi mang. Amo lepit bi melo bulu ham jat he biaye. Delo belo datina. Ingko adot dem loss dung. Aying adot he biang, ham jat he melo ingko dung. Amo belo giap lek dung. Ila ngok kem hekepe ibangem pukpan sipala. Bulum delo adot dem yar bidung. Delo adot dem yar biname hubida lo dongo melo kom delo dusie. Dem bulu longo de longem ala dosie ku yeman akala. Delo adot dem ipagiak ijeng iyeng ko bedang kama ila. Kepe. Ila upakom dorat tera hepala agi ko gi kolo bulu ajiting kolo gila ku hepe, agi ku hepe tera hepala ego do. Depala hu alang kula ako kolo daiku. Dai delo duye. Hubida lo ngabulu adot dem holo dekepe di balo bimulo. Ipagiang mang, dekepe takam itoka. Yen manem kanom hedope hem ngoleng kandung.